ئەوە یەک رووژ مەنیم. شەوەکیەگەی بی هەرچی شەباب و ئەهل مەنتەقەگە بی، من مەلعەب، عەرەبەگان گشتی هاتن را دەورمان. هاتن نەکو بیشنە پیمان مەسەلەن وە خێر هاتین، مەسەلەن بیشنە پیمان چی هاتینە، کی هاوردەسەدان، هاتن چشت لە لیمان بسینن. لە خویانە سوک هەرەج دیمن. وتیم، بابە، ئیمە عەرەبەگان مەغضوب علیهم. ئیمە خودا غەضب بەریمان کردی. توان چشت بسینی، چە بسینی؟ بارمان کردن، غراز خستنە ناوی. من پەنج خوەیشک و دو برایتر داشتم لە خوەم بچکتر و دایگم. لە ساعت 8 بەیانیەو تا ساعت دەور 4 و 5، 6 ئیوارە. وەزانی وەختە زمسان بی، دوا بیا. طبعا بی نان، بی چای، بی ئاو. ساعت تقریب 11ی شەو رەساننەمانە ناو مەلعەبێک لە ڕمادی. بمینن تا بزانم چە بودن. مەنیم تا دەور 1 و 2 شەو. لە 1 و 2 شەو وتن، کاکە، غرازەکاندان داگرن، ئیمە ئەمر ڕامان هاتێ سەحب کەیم دی، چیمنەوە ڕا وەحدات خۆمان. غراز داگردیم وەی شەوە، خودا لە کورە بخەفی، چوی بخەفی، خودا شاهەتە، کولنان گردی، وە کولنان هەس. کەنتوری نایمەیلا، کەنتوری نایمەولا، دووشەک نایمە ملیا، بەتانویانە و چیمنە ژیریەو. تا شەوەکی لەرزیمنە. منیش مناڵ بیم، کاکە، کەفتیم. ئەمجا قایمقامەگە هات وەختی دیە جەماعەتەگە دی و دەس دا پیان و یانە، وەتە پیان وەت، ئەمڕوو و ئمشەو ئەرا ئیوە، سوو محافظ بادە و بوینەدەدان بەدەدان را جزیرە دوزدان، توام لەناو ئەی منطقەی مەلعەبا را خودان شوێن خودان بکەنەوە. هەر شکلی بیا، هەر کەسیش وەت بیش قایمقام وەتیە. دیمە و بوون ئەوە قایمقام وەتیە، قایمقام وەتیە کەمی هنەو بین، سسەو بین وەلمانا. لە لیبی فرەی شوون گرد، من هەرچە خەر خواردم خۆدا را شوێن نییە، نییە، نییە. رەسیمە ئەخیرە بیوت، والله. ئەخیرە بیوت، خۆرئاوا بیت. تەماشا کەم، عائلەی دانشتنە فرە، تەقریب دەور 15 نەفەرن. دو پیا گۆرە هاولیان و سێ چوار شەباب. رەسیمە پیانە سەڵامیان کردم، علیکم السلام، بیمە گیریەو. تەحەمل دی نەکردم. وەت، ابني گول، احچي. وتم، یعنی قسە کردم، وەت، آ انت من جماعة الكاكا ذولي؟ وتم، اي والله. وتم، آني ابوية باقي بخانقين، على حلالنا و هاو هاو. کەم تاکوت دەبەرێ خوەم کردم. فە من پەنج دێت ها وەلما، داڵگما، شوین توام. بەس چە دیریم؟ وتم، ئێ. وەت، ئەی غرفە و تارمە دینید لە دەر قاپیەگە؟ وتم، ئا. وەت، یە شوین خەرەگەمانە و مانگەگەمان. توای خەرەگە و مانگەگە دەرکەیم، کەمی پاکیان ڕادان کەیم، ئەگەر تواین بنیشنە تێ، بنیشنە تێ وەختی. وە ناو چەو. وەڵا وتم، با بچم بیشمە داڵگم. چیم وتمە داڵگم، داڵگم وت، هە ئەمشەو لێرە نەیلم. دێتەگان هانە وەلما، شەرەفم نەوا. بەس بڕەسم شوینی بود، سترم کریاد. وتم، دایە لە عەدواسە بەو بچیمن. وەڵا داڵگم هاوردم هاتیم، وەڵا زەویەگەی قوم بی. گەچ بیاض نەی. کارەبا لەتی نەی. ئاو نەی. مەرافق لە ناوی نەی. ئاودەسخانە، هیچ لەتی نەی. ئەوسا ئەمجان لە ڕوومادی عەرەبانچی بی. غراز مراز وە عەرەبانچی هاوردیان. وەڵا وە چەند ڕیگ وە عەرەبانچی غرازەکانمان هاوردیم. ئەخیر ری چیمەوە دیم بیوەژنێگە، ئیسەیش ها لە بانمیل. خودا ڕەحمەتی بکات. دایک ئیبراهیم. وەتە پیم وەت، فەرحان، میمگت هیلیدە جی، پیا گەوراگان گشت هیشتنەمە جیەو. وتم، وەڵا میمی، غرفەیە گردمە و هۆڵ بچکلانەیە. تارمەیە وەردەمی ئەسڵەن بانیش نێری. بەس یە غرفەسە. دیم داڵگم لەولا وەتە پیم وەت، چە توادن؟ وەتم ئیشی ڕا هیشتنەمە جی. وەڵا وەتە پی وەت، دایک ئیبراهیم، تێ وەل منا، وەل مانا بنیشینە ناو یە غرفە؟ نا، نا، خۆیە و دو دوێت و چوار کوڕ. ماشەڵا کوڕەکانی زێ وەکو خۆدانن. قەبوڵ کرد. ئەویش هاوردیم وەڵا. وە خودا دو عائلە لە ناو یەک غرفە. من خسمیانەو بن. وتم، نەکو لە وەردەم بوون، ئیمە بایمە مل ئەوانا، با ئەوان بانە مل ئیمەیا. ئەمجا هورە چڕی باوگم و هورەگەیا گیرێس، یەک شعری وەت، ئیسەیش ها هویرم. وەت، شوڕەی ئەسر تی لە چەوەیلم، جوور سەیل و واران. یە گشتی کوردە ویڵە لە شارە. ها وەڵا.